Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua liu mai tuai e Matua Palemia he fonoaga ke fituaki he PALM ne fakahoko ai ki Iapana, mo e onoonoaga ke fakamalolō e agaaga kau fakalataha he atu Pasifika mo Iapana. Hane fai kumikumi e Fakatufono ke fakataitai mo e onoono ke fakaaogaaga he vai he motu mo puhala moua tupe. Ko e matagahua ke uta kehe e tau puaka vao he motu kua fiofio e tau kumikumiaga tali he kamata mai ia Apelila, mo e onoono atu foki ke he falu puhala ke lagomatai atu ke he lekua nei ke he motu. Fakakite e tau malolō ha lautolu ne kua fetoko atu ai ke he tau feua laga pasikala taholi, ko e Rally of the Rock mo e Round the Rock, ke he faahi tapu nei. Kua liu mai tuai e Matua Palemia he fonoaga ke fituaki he tau takitaki he atu Pasifika ki Iapana, ne fakahigoa ai ko e PALM. Ko e tau nei fakahoko ai ke he matakavi ko Iwaki Fukushima, mai he aho 22 ke he aho 23 ia Me. Ne pehē e takitaki kautū ko Iapana, ko Shinzo Abe, kua fakamooli e Iapana e tau fakatokaaga ke he PALM ke onoaki, mo e foaki atu e molea e 500 miliona tālā Amelika, ke he tolu e tau kua mole atu, ke lagomatai atu ai ke he tau atu motu Pasifika. Ko e tau nei, kua liu foaki ai foki 450 miliona tālā. Ko e falu he tau matagahua ne kua fakagahua ke he falu tau tupe lagomatai nei, ne kua moua mai he Fakatufono ha Iapana, ne kitia ai ke he motu nei ko Niue, e tau lapa tāvili malolō hila mai he laā, ne toka atu ai ke he fonua ne tata atu ai ke he fale hila i Tuila. Ko e fonoaga nei foki, ke he motu ko Iapana, ne kua fakamooli ai he Fakatufono Iapana, mo e mailoga ai e lautolu Niue, ko e taha he tau motu ne kua moua e tau fakafetuiaga fakapolitika. Lahi e fiafia haaku kua talia he Fakatufono Sapani ke taute ai pihia. Ko e mena ke ua aki, lahi foki e fiafia haaku he ha mautolu tau fonoaga. Mo e tau tupe 450 e miliona tālā ne mai he Fakatufono Sapani ke lagomatai ke he tau gahua he tau kautū he atu Pasifika ke lata ai mo e puipuiaga he tau matematekelea ne fa tutupu ai he tau magaaho nei. Ko e mena ke tolu aki, ha i ai falu a mena ne kua kitia e mautolu, po ke kitia e au, ne kua onoono a mautolu ke kumikumi ke maeke nai ke ta mai ke taute nei. Hagaao ia ke he tau puhala foou ne onoono, mo e fita ni he taute Sapani hydrogen energy ke lata ai mo e ha lautolu a tau fakaaogaaga, to hoko e tau 2020, ke fakahoko e Olympics i Tokyo. Ti ko e tau mena ia, he haaku a talahau ne kua onoono lahi e Fakatufono he magaaho nei, ke fai kumikumiaga, ke moua e tau lagomatai ia, ke lata ai mo e ha tautolu a tau gahua, ke lata ai mo e ha tautolu a motu. Ha i ai foki e falu a lagomatai ikiiki ne kua fakakite mai e lautolu, ne maeke a lautolu ke taute ai, ke ta mai ai ke lagomatai ke he falu gahua he tau maaga, po ke tau matakau he ha tautolu a motu. Ti lahi e fiafia ha kua maeke a mautolu ke fakatutala ai. Mo e amaamanaki ke matutaki ai ke he tau fekau nei he tau mahina i mua. Kua talia ai he tau takitaki ke fakamalolō e gahua kau fakalataha, mo e onoonoaga ke he fitu e matapatu gahua ke he tau faahi tuga e tukutuku hifo he tau lekua tupu fakaofo, hikihikiaga he tau matagi, onoonoaga ke he takatakai motu, tau gahua fakalaulahi, tau fekau ke he moana mo e tofia, mua atu ke he tau fakaholoaga futi ika, pihia foki e tau faahi fenoga evaeva, mo e fakafua koloa ke he tau motu i fafo. Ko e taha puhala nei foki ke liu manamanatu e tau kautū, ko e heigoa falu matagahua ne kua manako ke taute ke he tau motu, ke tuku atu ai ha lautolu a tau ole moua mai e tau tupe, ne kua fita ni he fakatoka e Iapana ma e fakaaogaaga he atu Pasifika. Kua fita foki a Niue he manamanatu, ko e tau fakaholoaga fēfē ne kua aoga lahi ma e motu. Ka e tau mena ne kua lata ke kau fakalataha a tautolu ke taute fakapapahi fakamua. Mo e kumi tupe ai mai he tau tupe nei, ke lagomatai ke taute ke he tau mena ia. Ka e kua onoono a tautolu a mena ia, fa pehē au ka ha kua lata a tautolu ke fakameā a Niue mai he tau pupu, mo e tau akau kelea ne kua moua e tautolu, tau puaka, kua lata a Niue ke fakameā. Leveki e tau uga, leveki e tau kai ha tautolu ne fa mahani ki ai. Ko e heigoa e tau puhala ha tautolu ne kua lata ke taute ke fakatokatoka ke pehē, ha e mena ha mautolu ne manako ke taute ke leveki aki, i ha mautolu e tau taoga he motu ko Niue. Lalafi mena mai he tau mena ia, ko e heigoa e tau mena ne kua lata ke lagomatai ke he tau maaga, kaeke kua fai matematekelea ne kua tō ai. Ne kua leva e tau e onoono ha mautolu ke tā e tau tama fale ke o ke nonofo e tau tagata ka pehē tō e tau afā. Ai, ko e taha magaaho nei ke he haaku talahau ne kua lata ke onoono a tautolu ke igatia e maaga mo e fai mena pihia. Mo e maeke foki e tau fale ia ke fakaaoga ai mo o mai e tau tuluiti ke nonofo ai he tau magaaho ka ai fakaaoga ai pihia. Ti ko e falu mena ia ne kua lata ia tautolu ke onoono he magaaho nei ke tamai e tau tupe ke lagomatai. Ke leveki aki, fitā tuga i ni nei, fitā ha mautolu e tala ai mo e Fakatufono Niu Sila mai he tau tupe nei mai Australia. For waste management plant, ka manako a mautolu ke kamata he mahina Iulai he tau nei. Ka e mafiti e fekau ke moua ai, ko e heigoa, ko e fakamea he motu ha tautolu ko Niue, ko e tau mena nei ne onoono la ke, mo e tala ia au ke he hydrogen. Ai manatu to moua e au e tau faga mena pihia nei, he haaku a moui faka-scientist, he haaku a tau fakaaoga. Ke fakaaoga e tautolu e vai, fakaaoga e tautolu e solar, ke convert e vai into hydrogen and oxygen. Fakaaoga mai e hydrogen to generate power. Kua lata e Fakatufono ke fakamaopoopo oti e tau manamanatuaga he tau tagata. Mo e kitia ai, ko e heigoa e tau mena ne kua aoga ke leveki ke mo e puipui aki ha tautolu a motu. Nākai ni he aho nei, ka e nui. Malolō lahi e tau manatu fakakite he tau takitaki ke he mahuiga ke fakamalolō e PALM, ke fakatumau ke kitekite atu ai ke he tau fakaholoaga kua fakagahua. Pihia foki ke he fakaaogaaga he fonoaga he tau iki pule mo e falu puhala ke kitia ko e fai kehe nakai e tau fakaholoaga ke o tatai foki mo e tau matagahua ke he Atu Pasifika, tuga mo e kua fakatoka ki loto he tau palana gahua ne kua fakahigoa ai ko e Framework for Pacific Regionalism. Hane fai kumikumi e Fakatufono he magaaho nei ke he taha matagahua mo puhala moua tupe ke fakafua e tau lupo vala vai ke he motu, pihia foki ke he tau motu kehe. Ko e vai ko e taha ni e koloa mahuiga lahi ke lata mo e tau momoui tagata, ka e pehē e Palemia kua tavana mitaki e vai, mo e ke lata ke onoono ko e maeke fēfē ke moua e tau tupe ke lagomatai aki e tau gahua atihake. Vai hake mai he toka, tuku ni fa pamu hake tautolu. Vai ai, vai ia. Nō ka taute a mautolu kua fita he taute e tau mena ne fakahigoa e tautolu ko e tau samples. Ti kua fita foki he kumikumi a mautolu ko hai ne manako ke fakatau. Ti kua moua foki falu a tagata ne manako ke fakatau ai. Ke lata mo e tau vai. Ai lata a tautolu ke tamai e tau vai Niu Sila mo e fē foki. Ke fakafua e tautolu, kua lata ia e tautolu, ke taute e tautolu e tau vai ia. Nō ka leva e tau koga, ke taute pehē nei, ti kua kamata tei, vale mai taha matua he Fono Ekepule ki a au he fakavai e tau tagata he tau faga mena pehē nei, hanei, kua fakamooli atu e tala ke he vai. Amaamanaki a mautolu ke kamata ai e mena ne fakahigoa e tautolu ko e commercial production, he tau mahina he Apo. Ti ko e mena ni ha mautolu ne onoono lahi ki ai, ko e fiha e lahi he vai ne kua lata e tautolu fa. Mena ni e lahi he vai ha tautolu ne fa fakaaoga he magaaho nei. Ne toka, he toka ha tautolu. Ai iloa, ka iloa nā ha mautolu, mena liga 3 ni po ke 5 pasene ne fa fakaaoga ha tautolu. Ko e magaaho nei, kua taute ni e tau siviaga ke he vai ke he matakavi i Vaiea, ka e to onoono fakalaulahi ke he tau magaaho i mua. Kua fita foki e fakataitai he tau mena fakamole, ke kamata hake, to maeke ke liuaki mai kaeke kua tupu mitaki e pisinisi nei. 50 e afe ke fakatai ke kamata hake. Ke kamata ni ke sell ka moua ni profit. Pihia ha mautolu a onoonoaga. Pihia e fakatokatokaaga ne kua poaki ke he takitaki ne kua taute ai ke taute e fekau nei. Ko e manako ha mautolu ke taute ke moua fakamafiti e profit ke lata mo e fekau nei, ti pihia ia, can be done. Kua amanaki ai ke fakatutala fakahokulo foki ke he tau puhala ne kua lata ke taute e fakaholoaga nei, mo e tau puhala ke fakaohooho ai e tau tagata ke inu mo e fakaaoga ai e vai Niue. Ko e matagahua ke tukutuku hifo he tau numela he tau puaka vao ne kua fakagahua ai ke he mahina ha Apelila, e kua mole atu, kua leveki atu ai ki ai e faahi gahua takatakai motu ha Niue. Ne fenoga ai e taha pulotu mai Niu Silani ko Jack Core ke he mahina ha Apelila, ke talaga ai fā e puhala ke tukutuku hifo, po ke tamate ke he tau puaka vao. Puhala fakamua ke fakaaoga e tau pā lalahi, ha i ai e tau masini foou. Puhala ke ua aki ko e fakaaogaaga e tau vai kona, ke fakakona ke he tau kai, mo e tuku ai ke he tau pā kai, ke he ulu vao. Puhala ke tolu aki, mo e fā ne kua fa mahani e tagata motu, ke fakaaoga e tau hele puaka, po ke fana puaka. Pehē mai ai e takitaki ne kua lagomatai atu e matagahua nei, he magaaho nei kua fakamatapatu ai he faahi takatakai motu, e laulahi ha lautolu a tau fakaholoaga, ha kua loga e tau numela puaka vao, ke he matakavi nai Mutalau ke hoko atu ai ki Hakupu. Ke he magaaho nei, kua fakaaoga ai he tau hele puaka steel, ne kua moua e lautolu, lima e puaka ke he mahina, tali mai he mahina ha Apelila. Ka kua iloa mai foki ha i ai e falu a tau lekua ke he tau pā puaka lalahi, ne kua fakatūtū ai, mo e nākai la fai puaka ia ne kua koto ai ke he tau hele ia. Ke lata mo e matagahua tukutuku hifo he tau numela puaka vao, kua amanaki ai e pulotu ko Jack Core ke liu fenoga mai foki ke he matahiku he mahina nei, ke lagomatai ke gahua auloa mo e tau tagata, mo e liu kitekite atu ke he tau fakaholoaga nei, ne kua taute ke he motu. Ko e faahi tapu nei ne kua fakahoko e feua laga pasikala taholi ko e Rally of the Rock, mo e Round the Rock. Ko e feua nei ne kua fakatokatoka e faahi fenoga evaeva, ke fakahoko ai ke he tau tau takitaha, ke felauaki mo e magahala okioki he aho fanau he Patuiki Fifine. Fakamua ne kua kitia ai ki a lautolu ne kua kautū ai ke he tau feua mai he Rally of the Rock, ko e fufuta he tau fifine, kautū ai a Belinda Mathers, 59 e minuti mo e 54 e sekone haana moua, tū ua ai a Jade Posimani, mo e tū tolu a Tina Vea. Ke he tau fifine 50 tau ki luga, kautū ai a Linda Richardson, haana tulā ne moua e 1 e tulā, 1 e minuti mo e 22 e sekone, tū ua ai a Helen Beban. Ko e feua he tau fuata taane, 15 ke 39 tau, kautū ai a Kevin Derby, 40 minuti, 48 e sekone. Tū ua ai a William Pasisi, mo e tū tolu ai a Boston Fakaheketaha. Ke lata mo e tau tagata taane, 40 ke 49 e tau, kautū ai a John McGregor, 44 e minuti, 44 e sekone, mo e tū ua ai a John Bridges, mo e tū tolu ai a Walter Togiamua. Ko e tau tagata taane motua, kautū ai a Simon Yates, 43 haana minuti mo e 32 e sekone, tū ua ai a Alan Tano, mo e tū tolu ai a Steve Newport. Ko ia ne kautū ke he tau fakaholoaga katoatoa, ko Kevin Derby, mo e kautū ai a Belinda Mathers, ke lata mo e tau fifine. Ko e feua ke he aho Lotu, ko e Round the Rock, ne o viko ai ke he motu, ke he 60 e kilomita he tau puhala tū. Ko e tau feua he tau fifine ne kautū ai a Linda Richardson, 2 e tulā haana, 39 e minuti mo e 28 e sekone, tū ua ai a Sue Binney, mo e tū tolu ai a Helen Beban. Ko e tau fuata taane kautū ai a Kevin Derby, 2 e tulā, 1 e minuti mo e 4 e sekone, tū ua ai a Boston Fakaheketaha, mo e tū tolu ai a Samuelu Eseroma. Ko e tau tagata taane lalahi, ne kautū ai a John McGregor, 2 e tulā haana, 1 e minuti mo e 6 e sekone, tū ua ai a Simon Yates, mo e tū tolu ai a Phil Binney. Ko ia ne kautū ai ke he feua katoatoa, ko Kevin Derby, mo Linda Richardson ne kautū ai ke he tau feua he tau fifine. Mafola e tau feua, mo e amanaki mahomo atu ke he tau ka hau, mo e fakatumau agaia foki e tau amanakiaga, ke fakalaulahi atu foki e tau feua. Fakaoti mai hinei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, pihia foki ke he faahi tapu nei. Amanaki ke monuina e okioki faahi tapu ne hagaao atu ki ai, ua nimo ke o atu ai ke he maaga ko Fineone Hakupu Atua, ke lata mo e ha lautolu a aho fakatātā ke he aho Faiumu. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia ke he faahi tapu ka hau.